Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt n Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettemlili-d d yinebgawen. Aṭas i d-yessutren i wakken ad d-nawi isefra d yicewwiqen. Ilmend n wayagi, ssawleɣ-as-d i xalti Faḍma Sɛidi, i wakken daɣen ad ɣ-d-tawi isefra-is akked yicewwiqen-is i tectaqem aṭas, aṭas. Azul fell-am a xalti Faḍma. Ṣaḥit a yelli, azul fell-am, tanemmirt-nwen d tameqqrant. Ad d-iniɣ ayen umi ssneɣ, ma yella nessexṣar ad aɣ-semḥen wigad d-ittnezzihen. Ad d-iniɣ yiwen d ajdid ɣef cctawi-agi, xedmeɣ ɣef ccetwa, ɣef uzemmur. Xedmeɣ yiwen d ajdid ɣef lehwa-agi, mi sliɣ tekkat, rriɣ-as azal i Rebbi. Tɛeṭṭel yerna aseggas-agi. Aseggas d ajdid. Nniɣ-as sliɣ i lehwa tekkat, tcerceḍ imezyaden. Nekk aql-i la ttxemmimeɣ, ttheggiɣ-d imeslayen akken ad xedmeɣ asefru, win ara iɛeǧben medden, win s-yeslan ad as-yecfu, ad s-isfeḍ imeṭṭawen. Win xedmen lxir yettuɣal, muqlet ɣer Rebbi ɛzizen, di dqiqa iḍelq-d i lxir-is, kkren akk iḥemmalen, yerra-yas lxir i uzemmur, ččuren akk ibeḥbuḥen. Ncallah qabel ad yaru kter, ad neččar iqenṭaren, ad nejmeɛ lxir s axxam, ad nefk leɛcur i medden, wi ḥussen ad isew tijɣelt, ad yecfu i imuḍinen. Ar wagi d zzit n tzemmurt ma yella ur t-tessinem. Wagi d zzit n tzemmurt, yak akka i d as-qqaren. Tanemmirt-nwen. Ad am-yeɛfu Rebbi. Wagi, ɣef igenni-agi d-iwten akka. Ad am-yeɛfu Rebbi, yeɛfu i lwaldin-im. Am akken neẓra, a xalti Faḍma, tudert n Uqbayli tcudd ar zzit uzemmur. Iɣuraf zzit, zzit. Yelha uqwas-agi, issen ttṛebbi ṭṭufanat, ma iḥuss ṭṭufan s zzit, ma d azeggaɣ akk neɛni ad necri zzit, ma iqerḥ-it umur necri zzit. S wagi ttkafaḥent yessi-s idurar. Ur nesɛi ṭṭbib, ulac, argaz msakit d ifellaḥen di lexla, mi ara yettru uqrur ar yemma-s, d acu ara s-texdem? D ddwa d zzit. D ddwa ḥellu. Ad nɛawed zzit, ad nɛawed cwiṭ n tebṣelt, ad nɛawed cwiṭ kan n lemleḥ, Ṛebbi yettak-d ccfa d ddwa. Voilà. Tura, alḥemdullah, ɣran akk yebḍan d ayen yelhan. Ɣran lɣaci, meɛna ad yeqqim zzit. Zzit d wagi nesɛa d agerruj di tmurt n Leqbayel, d ddwa ar ass-agi ssexdamen-t yimdanen. Xalti Faḍma, am akka tura d tallit anda leqḍen yimdanen azemmur, aseggas-agi ahat ur yuru wara mliḥ imi ulac aṭas n lehwa, neɣ amek i twalaḍ ayagi? Ur yuri wara, lḥemdullah, sferḥen-d ifellaḥen, leɛtab-nsen yeffeɣ. Ara qqaren ɣas ulac akka aṭas uzemmur, yesɛa lɣella. Akka i d-nnan di la télévision. Imusnawen imeqqranen i d-iheddren nnan-d ɣas akka ur yuri wara, atan yeffeɣ. Kkset aɣilif ay ifellaḥen, leɛtab-nwen ur iḍaɛ ara. Lḥemdullah ya Rebbi, nekkini cekkreɣ-t am akken ɣur-i, ad t-id-iniɣ am akken yuru. Axaṭer gar yilindi d aseggas-a, akka i tella si zik. Aseggas-a ad terbeḥ nneɛma, tikkelt-nniḍen ala, 30 ans, atan tuɣiḍ akka yakk i tettili ddunit. Ama d rrbeḥ d lexṣara, d atmaten i d-yettdukkulen. Voilà. Ma tesɛiḍ akka asefru nniḍen ihi, xalti Faḍma, ma ɣef uzemmur, neɣ ɣef imelqaḍen, neɣ... Ɣef imelqaḍen, ɣef tlawin yellan di lexla, rriɣ-asen azal ad nnejmaɛen akk s axxam akken lɛali, ad tuɣalem ad as-teslem deg wawal ara d-iniɣ, ad asen-rriɣ azal. Ihi ɣur-m awal, a xalti Faḍma. Nniɣ-as aseggas-a d amerbuḥ, ata yegla-d s lɣella. Urwent akk tcemlalin almi d-knant ɣer lqaɛa. Irgazen s ubermudyur ttɛellin ar tcebbubt ara d-cerrwen aɛeqqa. Tilawin am tsekrin seddaw tzemrin ara tarun taciṭa. Ara qqrent tignatin, ttɛemmirent ɣer tcekkarin ad iruḥ ar lemɛanṣra. Ad d-yuɣal d zzit ṣafi, ad ččaren yecbuyla. Ad ssisnen warrac aɣrum bɣir leǧwaz ma yewwa, wi ḥussen ad yečč tijɣelt fiḥel ma yeẓra ṭṭebbi. Wagi, rriɣ-t akka. Wayeḍnin, asefru wayeḍ, waqila ur yekkir ara yizem, ɣelṭeɣ di sin-agi, wayeḍnin. Nniɣ-as tilawin am tsekrin seddaw tzemrin ara tarun taciṭa, ara qqrent tignatin, ttɛemmirent ɣer tcekkarin ad iruḥ ar lemɛanṣra, ad yuɣal d zzit ṣafi ad ččarent txuba, ḥarent ad d-asent s axxam, lecɣal ad xedmen merra, i wakken ad heggint seksu, ata-yawen-d unebdu akken ad neɛdel tameɣra. S zzit ad nedhen seksu d ṭṭɛam ad yelhu, mi t-yečča umuḍin yeḥla. Ṛebbi iɛiwen ifellaḥen i t-id-ijemɛen, teǧǧeḍ-asen-d lbaraka. Tanemmirt-nwen, ɣelṭeɣ deg sin-nni n wayeḍnin. Ad uɣaleɣ ad ten-id-iniɣ deg wayeḍ. Maɛlic, maɛlic, ad iyi-semḥen wigad d-yesmuzguten, mi ara yili nhedder akka en direct. Ulac fell-as, tɣelṭeḍ. Obligé ara tɣelṭeḍ, ala Ṛebbi yeṭṭef lmizan. Wayeḍnin, sellmeɣ akk ɣef imelqaḍen anda ma llan. Ur ttuɣ ara ula yiwen. Tamurt Lezzayer tewseɛ. Tamurt n Leqbayel, wala lumma n Nnbi ṣalla ɛlihi wasallam, tewseɛ anda yella ufellaḥ. Mačči d tamurt-iw kan, neɣ d akk yal tamnaḍt di tmura n Leqbayel. Nniɣ-as sslam Ṛebbi fell-awen, ay imelqaḍen, akken tellam s lǧemla. Ur ttuɣ ula yiwen, ɣerbi wala cerqiya. Atnad ɣef iceḍḍalen ad d-cerrwen iɛeqqayen, ara d-jemɛen d lɣella. A Ṛebbi, err-iten-id bxir, awer tili ssiyya. Ad jemɛen zzit ṣafi, ad ččaren yecbuyla. Ad ssisnen warrac aɣrum bɣir leǧwaz ma yewwa, wi ḥussen ad isew tijɣelt fiḥel ma yeẓra ṭṭebba. Wagi, wagi i ɣelṭeɣ a xali seg dinna. Ad iyi-semḥen wigad yeṭṭafaren. Voilà, wagi d wagi uzemmur a yelli. Wagi d wagi uzemmur. Ad aɣ-d-tawiḍ, a xalti Faḍma, kan ccedha icewwiqen-im, acewwiq kan akka ahat d ameẓyan, ma yella ɣur-m tura. Ma yella yefka-t-id Ṛebbi iwenneɛ, aql-aɣ ur nugi wara, ad neɛreḍ. Asfad murta li tarriba, tahlik yakk luma la teddu unas ikmana. Ula d lmut teɛjeb tura, ters-d ɣer lqaɛa, teṭṭafar deg imdanen. Oh, yella Ṛebbi ad d-yefk ddwa, ad ḥlun imuḍinen. Ya Ṛebbi, nenna ɣur-k, ala kečč i izemren. Tanemmirt-nwen, a xalti. Am yeɛfu Ṛebbi, cukkeɣ wagi d lmusiqa neɣ d aẓawan n Crifa, fell-as yeɛfu yerḥem, awalen. Acewwiq n Crifa, xedmeɣ-as kan akka imeslayen, nessedhu leɛbad, xaṭer igad-is, ad tt-irḥem Ṛebbi, ssnen-ten medden. Mucaɛet. Tsemma, lmusiqa. Meɛna awalen-agi-inem, lmusiqa-ines, awalen-inem. Lmusiqa-ines, leḥruf-agi ineggura inu, bɣiɣ kan akka ad ssedhuɣ medden, ad tt-irḥem Ṛebbi, ad irḥem Ṛebbi akk imedyazen anda ma llan, ad sen-nessaweḍ ṛṛeḥma. Ncallah. Ur ẓriɣ ara ma yella tesɛiḍ akka asefru nniḍen, neɣ ɣef wacu i tzemreḍ ad d-tawiḍ? D acu ara d-nini tura, ma yella ɣlint tullin llan, tullin llan, Nadia Musawi, tullin llan tamaziɣt, tranzalta, imi ruḥen akk, tranzalta ad d-ɣlin akk. Tikkelt mi ara qqimeɣ weḥd-i, xaṭer akka ttcewwiqeɣ weḥd-i deg uxxam, tettas-iyi-d l'idée, aṭas i d-yettnulfun. Asmi ara qqimeɣ akka d yimdanen lɛali, tiswiɛin-nni iruḥen-iyi. Ttɛerraqen wawalen akka. Akkagi, akka. Ttruḥun, ttasen-d, d aya, ttruḥun, ttasen-d. Yal yiwen amek d-yettas. Ɣef uzemmur, ur tesɛiḍ ara akka wiyaḍ ɣef uzemmur daɣen, neɣ d wigi kan i d-theggaḍ ass-agi? Ɣef uzemmur, atan tura nniɣ-d, icba-yi Ṛebbi, rebɛa i d-nniɣ neɣ tlata? Tlata, ah. Icba-yi Ṛebbi rebɛa neɣ tlata, wellah ma cfiɣ. Azemmur d ayagi i s-d-heggaɣ, mazal amezwaru n ccetwa, mazal yiwen. Mazal yiwen, nerra tajmilt i ccetwa, s waman i ttɛicin medden, d aman i ɣ-iɛacen, ncallah i d-ɣlin waman n ṛṛeḥma, ad icafi Ṛebbi lumma-nneɣ, ad ikkes Ṛebbi ṭṭlem, ad ikkes Ṛebbi ṭṭlam d warraw n leḥram, ad ɣ-yawi Ṛebbi d ubrid. Wagi xedmeɣ-t ɣef ccetwa tajdiṭ i d-ikecmen, ncallah ya Ṛebbi, ikcem-d lxir. Nniɣ-as: "Lɛeslama-m a ccetwa, tin akken icebbḥen lefṣul, ideg d-kkaten ideflawen, win yesseḥlawen azemmur. Atan terḥem-d lqaɛa, swant akk ula d ṭṭjur. Ad ṭṭerḍqen leɛwanṣer, ad ččaren ula d lebyur. Akken ad swen yigran, ula d nneɛma ad tfuṛ. Ad yečč lɛebd yernu ṭṭir, ad yeks ula d ẓẓerẓur. Balak ad d-yerxis lqut, ad d-teɣli lḥenna deg wul." Wagi xedmeɣ-t ɣef ccetwa d-yusan d tajdiṭ. Wayeḍ-nni ɣef useggas ajdid, mazal d-yiwi deg lehna, ma beṣṣeḥ ma tebɣam ad t-id-greɣ. Ruḥ, maɛlic, ger-it. Heggaɣ-t-id i useggas ajdid. Ncallah d aseggas amerbuḥ. Iga Ṛebbi yekfa useggas n lhemm, ad yuɣal win n tafat, ad zhun akk medden, ad ḥlun wulawen, ad yerḥem Ṛebbi wigad yemmuten, ad s-d-ifk Ṛebbi lǧennet, ad iṣebber Ṛebbi imawlan n wigad ijerḥen, ur tjerreḥ tasa, ad ɣ-d-yerr Ṛebbi ɣrib n lqay. Wayeḍ-nni heggaɣ-t. Nniɣ-as: aseggas ajdid, ṣṣeḥḥa u lehna, isfeḍ leǧruḥ merra i lumma, ikfan idammen di Lezzayer lɛelya, izdin lxawa n lijan merra, ad mtafaqen ad tili lḥenna, ad d-tewwet lehwa akken ad tsew lqaɛa, ad d-yekker leḥcic i lmal di lexla, ad swen yigran ad tili ṣṣaba, ad terbeḥ tfellaḥt ad taǧǧu nneɛma, ad rebḥen ifellaḥen ɛyan di lmeḥna, ad ɣ-d-teggri talwit, ad d-yazen ṛṛeḥma. Wagi xedmeɣ-t i useggas ajdid, heggaɣ-as-t ɣas akka mazal cwiṭ, ma beṣṣeḥ yettma yekcem useggas tura. Qrib ad yekcem. Aql-aɣ ncallah ara sen-theggi ussan yelhan, ad nqabel s lferḥ. D wussan imellalen ad neɛdel lqut yelhan, ad nmager aseggas lɛali i aɣ-d-ifreḥ. Ad yekkes Ṛebbi yir aseggas ad iɛeddi. Ncallah. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ma yella ḍelmeɣ semḥet-iyi. Xalti, d awal n lɛali, yeɛfu Ṛebbi, yeɛfu i lwaldin-im. Nessaram-am tazmert n tzemmurt. Xalti Faḍma s wawalen-agi ibaḥanen i d-tessegra xalti Faḍma n At Sɛid neɣ Sɛidi. Ssarameɣ teqqimem yid-neɣ almi d taggara. Teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi. Ma d akka la teɛǧeb-awen, ur tettut ara tekkit ɣef j'aime, tkumantim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.